Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzø̀ròng laq tuq daq, dèni pvlacè nònggùn lú shvlv́m gvray mòngkà nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 2 ciq kèní 13 ciq vdùng taq kèní íe. Vchuq ni vléá mì kè Yesu nø Piter, Yaku nvng Yohan shø̄ lò nø vháng we shìgùng tiq yv́ng svng rvlvngá mì. Wekvt angmaq mv́rdv̀ngø ang nø mv̀rshv̀m shø̀ngshang vmvtná mì. Ang gwashìrì nø rvgaq mvdv̀m laq tùnzá lò we kagǿí gø wedv́ngte mùng dø zv́rmvsháò gvp shòrshòr wa vtv̄ngshaq kvlv̀ng lú ngì. Eliya nvng Moshi gø dvtv́nshì daqì nø Yesu nvng kadvmv̄ne. Wekvt Piter vtv́ngshì nø Yesu svng, Rabaya, nøngmaq yayv́ng a lì nìnø shvlae. Nøngmaq svng shìyat vshø̀m lòng, nà dvpvt tiq lòng, Moshi dvpvt tiq lòng, Eliya dvpvt tiq lòng wa dèzv́rshà a lòe. Piter wedø shø̀n we nø angmaq vtv̄ng kèní svreá mì nø kapà shø̀nlv́m gø mvshá bǿà rvt íe. Wervt rvmøt tiqpùí angmaq svng dvgø daqà nø rvmøt vdòng kèní kà tiq lòng shø̀n daqì nø, yapè nø ngà shóngshø̀ng we ngàcè pè íe, ang kà ètánøng wae. Angmaqí tiqdvshaqí gùrhøm svng yà ngò nìnø Yesu wa mø̀í nìnø dvgá tiq gǿ gø mvyv̀ng bǿà. Shìgùng kèní angmaq shungshì daqì dvgvp Yesuí angmaq svng vsvng angcè pè shì yv́ng kèní mvzun dv́ngte namaqí èyv̀ng bǿshà rì kagǿ svng gø mèdvtánøngni wa dvká mòe. Kà yalòng nø angmaq nøt vdùngø ríò nø shì yv́ng kèní vrá zun lunge wa kà nø kadø í we svng wae ma wa nø tiq gǿ nø tiq gǿ tā svng vrøtkeqe. Weyv́ng kèní angmaqí ang svng røtnò nø dvrá shvrarìí Eliya vzv̀ng di daqe wa nø lvshø̀ nò ni kadø íe a lòe. Angí angmaq svng vtá nò nø íe, pv̀n vrv̀m shvngbe vrá dvcøp dvzingālv́m Eliya vzv̀ng di rāe. Iwe vsvng angcè pè nø dvshàlv́m mvme pv̀n tø̄nshì nø vsvngí shvyǿm we vhǿmrà we nø kàru taq vrū yà ngà we mø̀í ma. Iwe ngàí v̄la nìni Eliya nø jø̀ngjǿng vdíshaq íe. Iwe kàru taq ang dang vrū yà ngà dø tiqdvchá angmaqí ang svng kadø wá mvyǿ nìnø wedøni wa bǿà a lòe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngzø̀ròng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng pàmvrá.